Hai, ripengrang rimchaksoa, na·simang sakantiko niangni gitalgipa video-na. Dikebeng ripengrang, da·alo anga na·simangna ia mingsa video-ko ra·batenga. Anga video tarie gija batbata sal ong·jokmo, salgnima, salgittam ong·jokmo. Phone recharge bon·chaiming, mamingkon daknan man·jaha, aro manderangnaba support ka·na man·jaha. Uni gimin ripengrang, na·simang ia video-ko chakchike nisotaibone. Anga na·simangna ia video-ko ra·batenga. Ia video-ra ong·aha saksa me·chikni walo jumang namgijagipako nika namo. Uni gimin ia video-ko anga ra·baenga. Jeming chakchike niangbo. Ia video-ko nisoe na·simang name comment ka·bomo. Maina da·ororode je dakgipa video-koba wataia, je dakgipa kattakoba aganaiamo. Uni gimin ia video katta namja ine aganaba donga mitamrangdemo. Indake ong·genchim ong·ba na·simang chakchike niangbomo. Da·ororode ia indakgipa video-rangko watosa manderangba nia, manderangba comment ka·amo. Uni gimin ia me·chikara mai dakgipa jumangko nikana. Hai, joljol video-ko niangna. Jumangchide namai dake tusiang arak nga sumner pinade. Nuara. Segipade dongja. Iba jumangchide segipanikosa. Hapenko kekelak pele. Dangot pele tusi arak nga sumne. Da·o wara segipara chang jamena tikung jaha. Indak garang kosa nikosa sukung aro. Da·o wara segipan dongjamina namjajok, jumang ga·sijajok. De mitchiko jakkaldape tuakosa jumang nikaijok. Jumangchi nikama, mikitalanma, uchide sawa ma·sigenmo. Jeni a·tangtang. Jumangchin rim·bolokama, gitalan rim·bolokanma. Sawa ma·sinamo, jeni a·tangtang. Mama, angni janggi tangade bonaiha. Meka angni janggi tangade bon sekara. Nama kime sia? Nikronggija bostur supra tagra takni hani bura. Na·simang ia video-ko nisoe inok, nima anga na·simang sakantikon ka·dongatamo. Teming da·alni videode ian bon·jok ripengrang. Mikkangchangoba na·simang video-ko chakchike nimingna like, comment ka·e donangna gita gualnabe ripengrang. Da·alni videode ian bon·jok ripengrang, nisoenggipa sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi mitela. Bye bye.